Beteli, kimbo cha kukulwana, kululilanga ko, ya kututalanga. Ya diambote. Teti kwenda ngwe Mbanza Kongo wa, ome. Oba vava tuina, valu bakia bata. Va Lubamba. Wansa va Lubamba, me. Ii, va Lubamba. Kuna kukikwa, yani, parque. Parque ya Lubamba, me. Nzila normal ya ke, nzila kia nganga, nzila ke ya ntalani. Yo taki, yo taki. Afina kia bangana mabariga. Mume. Kuma ni Ndongala. Ndongala. Rakushe Kimalanda. Donc, didi ya nuni kile bakile kile wake, po wake, ini bateria ko. Pongu idi ngwa landa Kimalanda. Mono kweta mpongu walanda Kimalanda, nge futu kunza ya. Oh, mono ize mvimba, eh? Donc, ntama diaka, mpila ni vule ko, pere, Kikongo kutuka vila kini kikwe. Kacho muna mokena, ngongeda kadio kwa muna lite, keta mokena nge ntwadi. E Kikongo kiviengele diaka, be. O mono Kimalanda ovo kena, ku Mputu kena, mu mota bena. Unzayisa vo ngina kwaku, eh? Omu mu Kongo, akwekela kuna kwa, yani, kuna kwa Mama Fatu. Akwe ke kalua kile ndi. Se bakanda kwa unu. Wa yo, nuakento, se ofonga vava, te, omba na ngala nzanza. Yishi. Balenda. Normal, mu anda bafonga ngave. Wau, odo. Karsori ya ikete. Oyo tankoro lavra, lavra, tukuizila. Wanu kuizila. Lavra, lavra. Yo, sabu yo, muna teme, muna kitunda. Waya, nakumbakisa. Oyu, oyu, yoyu nakumbakisa. Kitunda. Ngeyo pusa ngake. Oyu nakumbakisa yoyu. Mbo, oyau, na muna 2 miniti bavutuka. Aya utamona ndioyo mwana ya Chamaza yoyu. Oyu ayi mbuta, oyu. Ya, mazuzi kina yayiza tempo ya yawawana yo, nani wana yo, wana nkento ya. Te, o mpangi eno mbuta. Na. Suzana. Kuna Golf, eh? Ii, Suzana. Yandi, muna fuku yalwaka. Tuwele kuna matanga. Tulwaka kuna matanga, eh? Su, o Su. Aya, muna ntangwa nge wakala kwa kuwana, wana kete, wana kia ya Charles. Aya, wana kete kwa. Ya, mono. Su. Tá bem. Sabu muna ntangwa ina, kama ni muntu wakala kuko wa beno, iko ni gampu. Wau onge, wa ngwiza kitu na kitu wange Mbanza Kongo. Wakoze o nsanga Joli, mwana pane mbobolo. Oh, ya, c'est passé. Joli. Kaucho volo kufia ya onsi njandama, ka wantu wala lo matike ko. Família. Muntu wakala kwa ya onsi. Zole kwa kaka bakala. Moni Sébastien, moni. Oyi kwa dika bakala. Ya fiti wakala. Kadonjika. Kwa ya onsi, nani muntu wakala. Onyo kutuke mvova. Degome. Wizo kuzaba Ndongala kaina mu kalu. Elo ko. Eh? Si. Wiza kala oku. E nani ndiona? Degome, mwana pe Degome. Azo, ya, ya, ya. O Degome kele o mwana mu kuma Degome, kuma kutu mwana ule nkumbu andi. Nani kutu nkumbu, e nkumbu? Mwana. Kadi wa bosi, o ya kwa wana. Wau i ndabokela Ndongala bie Lemos. Lemos. Nome mais divulgado a todo Lemos. Ingeta. Wa Mbunja Vieira. Ingeta. Ingeta. Kalina mwana, Nelo kwa Vieira, kina. Ingeta, kimesada, ingeta. Kakama kabage ya bunzi. Akenge, makenge ko i titi. Ya, kama ko titi. Titi mbeto kenge ko tonsuka. Yeto a Mbunja wau. Ingeta. Mwana. Kadi mbwene kala kimpinga mpinga. Nudi kiki nungeta. Kutuka. Wantu mabatema. Oh, mas que Degome kondio, eh? Mwana. Mwana Degome. Wankaka kwa Vieira, kwa Mbunja ku simu, twakala na kintwadi ku ya Lubamba. Ku ya Lubamba. Ingeta. Bana mpambwa. A cemitério. A cemitério a Lubamba. Lubamba. Kuna ntalani. Kuna ntalani. Ingeta. Kuna ntalani. Oh, mapute kweyi yau ya batote. Lavra, lavra. Lavra, lavra. Mama. Tá bem. Ndi mame Lubamba, ndala makon. E kalu bizele ko kani Lubamba. Ala nukuluka ava ntoto. Avo desce embaixo. Ingoni nkaka vunga. Atumanga ni wana rekene, keza wale kako bakavingila kalu. Mbo. Izidi nukumbaka. O nani? Azo kia mazi. Manu kiaku. Kia malu kele. Ila bo moyo mbaka. Ila bana nzanza sakana, o nzanza se futila ma etike. Natala, passa 300. Omba sisa kwa nakina ndwaka. Mbo, twenda kweto. E kitunda wako, ekina e kitunda, e kitunda. Eka mbobo. Kwa manu gabi. Ha? Vangila kuyo, shuka, shuka. Mwana wa kala kikala. Wa moment. Onge wilanda na Vieira vo. Bo Vieira muna Cerdan mbuta, yeto muna Cerdan leke. Cerdan leke. Twana Bemba. Bemba. Ah, bem, bem. Ingeta. Kubangana kutu. Bakisaka mesaba, kwa Mbunja kubekala kabatuku. Mbo. Wau, akakala, mbo. Te, o nsanga eno Kati, Kati, Kato. Wuna kwani kuna Songo. Kuna Songo, eh? O mwana andi ankaka wankento, nani kutu, Suzana, gizeko. Yaya kana wengi. Mosi kasala, Matondo. Matondo, eh. Tá em Luanda. Tá em Luanda. Tá bem. Okwaku Kimwana Nsusu. Okwaku Kimwana. Ndimba wa nkaka Kubama, nkaka Kubama. Oh, nkaka Kubama. Ndwa kakalanga, ndwalo Kubama, nkaka Kubama. E mvinda yakalanga, mvinda ya mbwena. Eke, keba kwa shele muka ko, kwa la sa. Keba kwa shele muka. Eke, ku Kimwana Nsusu. Kimwana, Kimwana Nsusu, mvinda. Kwa nkaka Kubama. E mvinda yakala ya mbwena, bamana o vazenga, se kosala wa. O mono nzeka kavave, ato ayimila ke korale, baba sotola ngenieni. Aye mvinda. Mwana kaina baba. Onga mengo atoma, onga mengo atoma manisa. Mbo, ngiele, nusala kiambote. Mbo, o lua, onge vo una telefone, bokela Kimalanda vo: o mono ngina kwaku, ogonsa kwa Lubamba. Diambu kuli tukuta nuvo tukube kwa kota Doble kele. Unzayisa vo. Na en direct. Avo no nempe yo diko yo titi. Ingeta. Yo, yo mabeni mbote. Keba ya diambu kunge. Mbo, wau ngo nkaka kimwene, kumi dia mvu ye tanu, mavimpi. Ani mama. Ani mvanga. Ani mvanga. Akina mu mota kubeleka beshingila kwa uko. Una be kudi tombokela wa, wi kumbeza wa, baboki kabokela, primo Brice. Brice. Me, bakabokela ke ba po telefone mushate kasisidi yo. Me. Kizeyi ko kana número ya kuya duzose. Ya, kizeyi ko. Ya, ni duzose. Oyo wele. Yo, ne meta mangile kwa tabu. Kutala mono kalo. Mbo kaloko. Kwa kutamona, belo za mpona kina kwe. Oko kwe? Kala kututunga zinzo. Zinzo. Za mpila mu mpila. Za mpila mu mpila. O ku simu ni sana ka kile ni kutu sala. Yo ko polícia de Angola. Ya, chibambo teka. Retorno.